توں پتہ نہیں کیہو جیہا ساقی ایں، دتا جام سکون دا کوئی نوں۔ توں پتہ نہیں کیہو جیہا ساقی ایں، دتا جام سکون دا کوئی نوں۔ بے خبر ایں عشق محبت دے سُر، بھور قانون دا کوئی نوں۔ اور میرا دل نہیں، کعبہ ڈھا سٹیا ای، او توں نسلی خون دا کوئی نوں۔ خود غرض، بے درد تے لالچی ایں، توں سجن ہارون دا کوئی نوں۔ اور بندے سنگت دا لاگو بندیاں تے قانون کریندے کیوں نہیں؟ بندے سنگت دا لاگو بندیاں تے قانون کریندے کیوں نہیں؟ ایہہ اصلی ہے یا نقلی ہے، چیک خون کریندے کیوں نہیں؟ اور احساس کسیریاں سجناں دا ہارون کریندے کیوں نہیں؟ بندے ٹھا ٹھا نمبر لکھا لیندے نیں، وت فون کریندے کیوں نہیں؟ کیویں ہوندے نیں یار محبتاں دے اور کیویں ہوندے نیں یار محبتاں دے قانون وی سُندے نے پئے۔ کیویں ہوندے نیں یار محبتاں دے قانون وی سُندے نے پئے۔ تہاڈا نوکر ہاں عمراں توں میں ہارون وی سُندے نے پئے۔ اور تساں لاپرواہاں دا لگنا ہے او مینوں خون وی سُندے نے پئے۔ زندگی لاچار دی لٹ پٹ کے ہن فون وی سُندے نے پئے۔ تینوں بھل گیا سہی ہاں، اور تینوں بھل گیا سہی، او تیری مرضاں دا لقمان تے افلاطون آں۔ تینوں بھل گیا سہی، تیری مرضاں دا لقمان تے افلاطون آں۔ تیرا زور وی آں، تیری لوڑ وی آں، تیرے دل دا چین سکون آں۔ اور تیری جان وی آں تے ایمان وی آں، تیرے ساہاں دا سجن ستون آں۔ جیندے باجھ گزارے ہی نہ آہے ہوندے، اوہ سگواں ملک ہارون آں۔ میرے دل تے میریاں ہاں، اور میرے دل تے میریاں اکھیاں نوں اسے گل دا ڈھیر جنون ہے۔ میرے دل تے میریاں اکھیاں نوں اسے گل دا ڈھیر جنون ہے۔ میرے سامنے میری زندگی دا سدا وسدا افلاطون ہے۔ میرے سامنے میری زندگی دا سدا وسدا افلاطون ہے۔ اور لکھ شکر ہے، بندہ تاں رجدا ہی نہیں، زندگی وچ امن سکون ہے۔ پئی نبھدی ہے سکھ دیاں جھولیاں وچ، اللہ پاک دا کرم ہارون ہے۔ توں ایں کوئی نہیں رُسنا، چسکیاں دے تینوں جندرے وگے ہوئے نے۔ توں ایں کوئی نہیں رُسنا، او چسکیاں دے تینوں جندرے وگے ہوئے نے۔ مینوں سارا علم ہے، بال تاں نہیں، آئے واہ نال وگے ہوئے نے۔ اور چلو ملک ہارون تاں سہی نہ سہی، میں تاں لگدے ٹھگے ہوئے نے۔ جھنڈے تیریاں چن چنگیائیاں دے کیہڑی تھار تے لگے ہوئے نے؟ جیہڑا جھٹ وی بہیں ہاں، اور جیہڑا جھٹ وی بہیں، اوہ وی کنڈ کر بہیں۔ جیہڑا جھٹ وی بہیں، اوہ وی کنڈ کر بہیں، نہیں گل سرکار نوں ٹھاندی۔ کیوں؟ اکھی اکھی نوں جے تائیں ویکھن نہ، اللہ جاندا چس نہیں آندی۔ اور مینوں پتہ نہیں سانول کے کیتئی، او ملیاں وی سِک نہیں لاہندی۔ رُس پیوں تاں کے ہارون دا بنسی، جند شودی اے ڈردی راہندی۔ تیتھوں نکھڑ کے ہاں، اور تیتھوں نکھڑ کے جیون بہوں اوکھا ہے۔ تیتھوں نکھڑ کے جیون بہوں اوکھا ہے، او میرا یار، خدا دی سونہہ اے۔ دل چیر گئی تیڈی اکھیاں دی تلوار، خدا دی سونہہ اے۔ اور تیرے شہر دے چمدا وتنا ہاں بازار، خدا دی سونہہ اے۔ ہارون نوں کملیاں کر سٹیا اے تیرے پیار، خدا دی سونہہ اے۔ جدوں دل کری جھنک چھڑینا تے جدوں دل کری جھنک چھڑینا ایں، مجبور ناچیز بنا کے۔ جدوں دل کری جھنک چھڑینا ایں، مجبور ناچیز بنا کے۔ میں تاں چمدا رہناں چن تیری کعبہ دہلیز بنا کے۔ میں تاں چمدا رہناں چن تیری کعبہ دہلیز بنا کے۔ اور تیری یاد نوں گل وچ پائی وتناں ہارون تعویذ بنا کے۔ کدے چن جیہی شکل لُکا لئی ای، او مینوں سجن مریض بنا کے؟ آخری دوہڑا، کہ لیروں انج ہوئی چادر سدھراں دی، اوندی نظر ہک لیر وی کوئی نہیں۔ لیروں انج ہوئی چادر سدھراں دی، اوندی نظر ہک لیر وی کوئی نہیں۔ ہارون میں سجن نوں مُل لے لئیں، اتنی جاگیر وی کوئی نہیں۔ اور بندہ رو کے اندر دا دکھ کڈھ لیندا اے، رہیا اکھیاں اچ نیر وی کوئی نہیں۔ چلو ویکھ کے دل ولچا لئیے، اس دی تصویر وی کوئی نہیں۔ بہت مہربانی۔